ރާއްޖޭގެ ވޮލީބޯޅާގެ އެންމެ ވަރުގަދަ އަތޮޅަކީ ވާވަތޮޅު ކަމާމެދުގަ އެއްވެސް މީހަކު ދެބަހެއް ނުވާނެ. ރާއްޖޭގެ ވޮލީގެ ޓެލެންޓް އެންމެ ބޮޑަށް އޮތީ ވާވަތޮޅުގަ ކަން މީ ޔަގީން ކަމެއް. ރާއްޖޭގެ ގައުމީ ވޮލީބޯޅަ ޓީމް ޑޮމިނޭޓް ކުރަމުން ދަނީ ވާވަތޮޅުގެ ރަށްތަކުގެ ކުޅުންތެރިން ކަން މީ އެއްވެސް ސުވާލެއް ނެތް ކަމެއް. އެހެންކަމަށް ވުމާއެކީގަ ވާވު އަތޮޅުގަ ބޭއްވޭ ވޮލީބޯޅަ މުބާރާތެއް، ވާވު އަތޮޅުގެ ރަށްތަކަށް އަމާޒުކޮށްގެން ބޭއްވޭ ވޮލީބޯޅަ މުބާރާތެއް ވެގެން ދާނީ އެންމެ ވަރުގަދަ، އެންމެ ޓަފް ވޮލީބޯޅަ މުބާރާތެއް ކަމަށް މީ ހަމަ ދެބަސްވެވެން ނެތް ހަގީގަތެއް ގޮތުގަ ފާހަގަކުރަން. ހާއްސަ ގޮތެއްގަ އަދި ރަށުން ބޭރުން ކުޅުންތެރިން ޖަހަން ލިބޭ ޖާގައިގަ ކޮންމެ ރަށެއްގެ ޓީމެއްގަ ދެ ކުޅުންތެރިން ހިމަނަން ލިބޭއިރުގަ، އެ ދެ ކުޅުންތެރިން ކޮންމެ ޓީމަކުން ވެސް ހިމަނާފަ ވަނީ ރާއްޖޭން ބޭރުގެ ކުޅުންތެރިންނަށް. އެހެންވީމަ މި މުބާރާތުގެ ހައިބަތާ ކޮލިޓީއާ ހާއްސަ ގޮތެއްގަ ސްޓޭންޑަޑާ ދޭތެރޭގަ އަޅުމެން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު ޔަގީންކަމެއް އެބެ. އެ މުބާރާތް މި ފެށުނީ ފެލިދޫގަ އަންހެން ޑިވިޝަންގަ ތިން ޓީމް، ފިރިހެން ޑިވިޝަންގަ ހަތަރު ޓީމް. އަންހެން ޑިވިޝަނަށް ބަލާއިރުގަ މި ވާދަކުރަނީ ފުލިދޫ، ފެލިދޫ އަދި ކެޔޮދޫ. ދެން ފިރިހެން ޑިވިޝަން މި ތިން ޓީމްގެ ތެރެއިން އިތުރު މިވަނީ ތިނަދޫ ޓީމް. ޗެމްޕިއަން ޓީމަށް 30،000 ރުފިޔާ ކަނޑައެޅިފައިވާ މުބާރާތުގަ މި ލީގު ބުރެއް މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ ދެ އަންހެން ޑިވިޝަން އަދި ފިރިހެން ޑިވިޝަނަށް ބަލާއިރުގަ މިއޮތީ ތާވަލް ކުރެވިފަ. އަތޮޅު ކައުންސިލުން މި މުބާރާތް މި ފެށީ ވެސް ވަރަށް ކުލަގަދަ ރަސްމިއްޔާތަކާ އެކީގަ. މުބާރާތުގެ ފުރަތަމަ މެޗު އަންހެން ޑިވިޝަންގެ މެޗަކުން ފެށި. އަންހެން ޑިވިޝަންގެ ކުޅުނު މެޗު ކެޔޮދޫ ކާމިޔާބު ކުރީ ފުލިދޫއާ ވާދަކޮށް، ވަރަށް ވާދަވެރި ކުޅުމަކަށް ފަހުގަ 3 ސެޓު 2 ސެޓުން ހިސާބަށް މެޗު ނިމިގެން މިދިޔައީ. އަނެއް އަސްލު މެން ޓީމް ބުނަންޏާ އެހެން ހުރިހާ ޓީމްތަކުގެ ވެސް ވަރަށް މޮޅު ޓީމްތަކެއް. އެގޮތުން އެންމެ މޮޅު އެއްތަން މީ ސެޓަރު. ސެޓަރު އަސްލު އިދިކޮޅު ޓީމް ހަމަ ވަރަށް އެއީ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމައެކަނި އިން ޕްރެޝަރަކީ. އަނެއް ދެން އިންޑިވިޖުއަލްކޮށް އަނެއް ކުޅުންތެރިންނާ އަޅާ ބަލާއިރު ލޯކަލް ކުޅުންތެރިންނަކީ ހަމަ އެ ޓީމްގެ ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ކުޅޭ ކުޅުންތެރިން. ދެން މެޗަކީ މިކަހަލަ އެއްޗެއް. ހަމަ ބަލިވެސް ވެދާނެ، މޮޅުވެސް ވެދާނެ އެކަހަލަ ގޮތަކަށް. ދެން ގާތްގަނޑަކަށް އެއްވަރަކަށް ކަންނޭނގެ މި ދިޔައީ ދެން. ދެން މޮޅަކީ ދެން ކުރިއަށް ހަމަ އޮތް ތަނަކަށް މެޗްތަކަށް ލިބުނު ވަރަށް ބޮޑު ކުރިއެރުމަކަށް ވަނީ. އެއްކޮށް ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. ފަސް ސެޓަށް ގޮސްގެން އަޅުން ބަލިވުން މައްސަލައެއް ނޫން އިނގޭތޯ، ގްރޫޕް ސްޓޭޖު މެޗެއް. ދެން އެކަމަކު މި ލީގު ގޮސް އަސްލު ފުރަތަމަ މުބާރާތް ރޭވިފައި ގޮތުން ވެއްޖެއްޔާ އެއްވަނަ ޓީމެއް ގޮތުގަ ދަތުރު ކުރެވިއްޖެ ފައިނަލަށް އެބަދޭ. އެކަމަކު ވެސް އިތުރަށް އަދި އަޅުން ޓީމް ޖެހޭ މަސައްކަތް ކުރަން އިނގޭތޯ. އެއީ މި އިން ގޮތުން، އެ ފޯމެޓް އިން ގޮތުން ހަމަ ދެ މެޗު ދިޔަ ގޮތަށް ބަލާއިރު އަޅުން މި އަނެއް ފުރަތަމަ ދެ ސެޓު އެއްވަރުވެފަ އައިސް އަނެއްކާވެސް އަޅުން ސެޓެއް ލިބިފަ، ކުޑަކޮށް ކުޅުންތެރިން ވެސް އޯވަރ ކޮންފިޑެންސް ވެފަ. އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ދިޔަ އިނގޭތޯ. އެކަމު ކުޅުންތެރިން ކުރި ހިތްވަރު ހަމަ ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. އެންމެންވެސް ހަމަ މަސައްކަތް ކުރި. ދެން އެކަމަކު އަޅުން ތަންކޮޅެއް ބޮޑަށް ފޯކަސް އެބަ ކުރަންޖެހޭ، އަޅުން މިއަދު ވީކް ވެގެން ދިޔަ ތަންކޮޅެއް ޑިފެންސް އިނގޭތޯ. ދެން އަދި ގިނަ ކުޅުންތެރިންނަކީ މިހާރު އަހަރުން މި ކުޅޭ ފޯމެޓަށް ނުވަތަ މި ސިސްޓަމަށް އާ ކުޅުންތެރިން ވީމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ރޮޓޭޝަން އޮޅިގެން ދިޔުމާ އެކަހަލަ ކަންތައްތައް ދެން ވަރަށް ބޮޑަށް ދިޔަ އިނގޭތޯ. މީ ހަމަ އަޅުން ޕްރެކްޓިސް ކުރިއިރުވެސް އާ ކަންތައްތައް. އެކަމަކު މެޗުގަ ހަމަ އޭތި އައިސްގެން ކުޅުންތެރިންނަށް ކުޑަކޮށް ގޭމް ތެރެއަށް ވަންނަން ޖެހޭ ވަރަށް އަސްލު ނުވަދެވި. ބަޓިޝް ފުރަތަމަ ޕޮއިންޓް މި ހޯދާދިނީ ގައުމީ ޓީމްގެ ކުރީގެ ކެޕްޓަން އަދި ގައުމީ ޓީމްގެ ކުރީގެ އެއްވަނަ ކުޅުންތެރިއެއް ފުލިދޫގެ ސާވިސް. ފިރިހެން ޑިވިޝަންގަ ފުރަތަމަ މެޗުގަ ވެސް ފުލިދޫއަށް ނާކާމިޔާބު ކުރިމަތިވި. ފުލިދޫ ވާދަކުރީ ތިނަދޫއަށް. އެ މެޗު ސީދާ ތިން ސެޓުން ތިނަދޫ ކާމިޔާބު ކުރިކަމުގަ ވީނަމަވެސް ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހެނީ ވަރަށް ވާންކޮށް ހުރިހާ ސެޓުތަކެއް ވެސް ދިޔަ. ތިން ސެޓަށް ބަލާއިރުގަ 25-23، 25-22، 25-23 އިން ސެޓުތައް ނިމިގެން ދިޔައިރު ހަމަ ވަރަށް ނޭވާ ހިފަހައްޓާލަން ޖެހޭ ވަގުތުތައް ދިޔަ. ހަމަ ފުލިދޫ ކޮޅަށް ވެސް ސެޓުތައް އެނބުރި ދާނެ ކަހަލަ މަންޒަރުތަކެއް އަޅުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔަ. އަދި ފިރިހެން ޑިވިޝަންގަ ފާހަގަކޮށްލާނަން ކެޔޮދޫއާ ހަމަ ފުލިދޫ ވާދަކުރި. ފުލިދޫއާ ވާދަކޮށް ކެޔޮދޫ މެޗު ކާމިޔާބު ކުރީ 3 ސެޓު 2 ސެޓުން. މުބާރާތުގެ ކުޅުން މި މަހުގެ 23 ވަނަ ދުވަހުގެ ނިޔަލަށް ކުރިއަށް ދާނީ ފެލިދޫގަ. އަނެއް ފުލިދޫ ޓީމު ޓީމެއް ގޮތަށް ވަރަށް މޮޅަށް ހަމަ ކުޅެމުން އައިމަ އަޅުމެންވެސް ހަމަ ވަރަށް އުނދަގޫވި މިރޭ މެޗުގެ ކުޅެން. ދެން ކުޅުންތެރިން ވަރަށް ހިތްވަރު ކޮށްގެން މި ތިން ސެޓުން މި އައީ ހަމަ. މެޗު ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. އަޅުން ކުދިކުދި މިސްޓޭކް، ބޮޑަށް ސަރވިސްގެ މި މިސްޓޭކް، އެހެންނޫނީ ހަމަ ހުރިހާ ކަމެއް ރަނގަޅު. ހަމަ ވަރުގަދަ ޓީމެއް. އެކަމު އަޅުން މި ފައިޓް ހަމަ ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ ހަމަ ކުޅުމާ މެދު. ކުރިއަށް މެޗުތަކު ސަރވިސް ރަނގަޅުކޮށް އިރު ކުރިއަށް ރަނގަޅުކޮށްގެން އަނެއްކާ ކުރިއަށް ދާނީ.